Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Saˍtanˍ maꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ha 13 maˬ, Giˉdonˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 1 te leh 24 hk'a gaˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh, venˇbaˆ tiˉ te ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ Miˇdiˍaˍ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍaˍ chaw te luˬ te sheˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ caˬ hk'awˇ jawꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, Nawˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Miˇdiˍaˍ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ le, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha, Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Giˉdonˍ caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ yawˇ yuˬ taˍ ve suhˆ taˍ yuˬ leh, caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ juˆ ve teˇ yanˇ, caˇ tuˬ oˇ ve hk'aw aˬ miˍ toꞈ tawˆ la leh, hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ sheˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Giˉdonˍ lehˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo hpehꞈ la ve tehꞈ shiˍ la ve yoˬ. Awˬ ha 14 maˬ, Giˉdonˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ te luˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 25 te leh 32 hk'a gaˬ. Giˉdonˍ ve yehˬ k'a lehˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍseˍraˆ g'uiˬsha ma htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Nawˬ pa ve Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ dawˆ paˆ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ oˇ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve Aˍseˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ htaꞈ dawˆ baˬ-oꞈ. Hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ k'awꞈ te loˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ htaˇ, Giˉdonˍ lehˬ yawˇ ve chaw 10 g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la ve teˇ yanˇ, Giˉdonˍ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pa ga piˇ leh a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ suhˆ leh haˉ pui htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ.